Tuhanta i parjolo na mambuai pasu-pasuna. Batu tu. Bahen na tulang songon taratak, PP ma menanggung jawab na tulang da. Langsung baru na tulang. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan. Sian hami anggota Pasarda, ala ikut do bapak on sebagai anggota Pasarda, au sebagai anggota. Jadi dang buka, jadi didok nasida, holan au ma mewakili parjolo, mandokkon turut berduka cita Pasarda Paroki Perdagangan, Paroki Cinta Dame. Di hari Senin hita menyusul mangalap uang Pasarda ni amang Bapak Samosir. Songon i ma jolo hata sian hami, mauliate. Baen na tong punguan ina na naeng. Hasuhuton di boru pe, baenonna di ginjang na i dang masalah, buaton ni angka boruna, boru baenonna dang masalah. Ito, ito, ito. Di sakurung tu hasuhuton damang i. Satonga, satonga. Sandok ai dok pangula ni huria ro, sibuaton mangsi baenon i, lean kesempatan. Iya. Dok bajuru-juru mandok hata punguan ina. Dari umpang i do hami. Tung pe songon parjongkon nami sadongan sapunguan. Huida do kondisi lamana Tuhan dalam setiga. Jala molo tu halak hata pe na boi. Pas hatami sadonganmu sapunguan. Nang di ho eda, eda niba. Molo pe na ihut-ihut da nian. Ngolu i parguru dari portibi on. Tung masih galau situtu. Alai parguru tabe. Anggo Tuhanta, lain do pemikiranna. Dia hapojok di rohanta saonari. Hita mandok, amang borat nai. Toho do. Jala hami pe da, songon angka donganmu sahuta, donganmu sapunguan, merasa do hami di borat ni sitaonon i. Alai aha ma. Molo haboraton i, so na boi hami tu keluargam. So na boi angka sisolhotmu na laho paneangkon pikiranmu. Marpos ni roha do hami dongan sapunguan. Huida hami do bagian ni haporseaonmu na saleleng on, dung sapunguan hita. Masa pe angka na masa on, anggo pos ni roha di edangku, tongtong di bagasan haporseaon na mangolu. Tongtong di bagasan haporseaon. Molo pikir-pikir sian turi merekku sandiri, na jotjot hita komunikasi di angka borat ni parngoluon. Masituriak hita di angka na borat i. Aha do edangku, molo ho amang boru. Molo sada do na borat i pikiri ho. Amang boru na situru do nimmu. Hudokkon, molo au eda, nang mabiar, boru pe mardalan, ama ni Paulingku do tikki mardalan. Alai sude i, marsoal-soal na imana do eda. Sai lalap na iba do na borat, angka na masa i. Alai molo songon au mandok, halak na manahan do tu ujung, i do dapotan tumpal, i do dapotan hangoluan. Jadi molo hubereng do haporseaonmu, hudok do, nomor 2 ni si Maria do i, ni si Paulingku do tong. Tu hamu pe tong hudok, eda. Pasahat da pos ni rohami, manahan sahat do tu ujung. Di balik ni angka na borat on, rahasia ni Tuhanta do i mangalehon angka na neang i muse. Gogo ma martangiang. Dia molo au mandok, unang ipikiri ho be sude. Ndang hapikiran ho i. Tu Tuhan ma pasahat. Tinggalhon sude angka na borat i. Hita na berkeluarga na hombar jabu, boi pajumpang. Ndang boi au da, ndang sanggup au na laho mambaen dalan na denggan, naeng na mambaen pangapulan. Tuhanta i do na hot pangalualuanta. Jadi pos rohangku eda. Jolma na burju ho. Jolma na haporseaan. Apalagi dipake Tuhan do hamu gabe ulaula na metmet di bagas joro i. Au pos do rohangku. Pos do rohangku. Jala molo binege, hurang ninna pasu-pasu tu ina na mabalu. Molo di bagasan habengeton, manahan do tu ujung. Unang sia-sia angka parniulaanmu na marnida da. Pasahat dirim tu Tuhan i. Molo angka parsahiton na boi malum do, pos rohanta. Alana marwaktu do. Marwaktu do. Marwaktu do sitaonon. Marwaktu do angka las ni roha. Molo torus hita tangis, sega. Molo torus hita mengkel, tong do hasesega. Jadi sude diatur Tuhanta. Adong waktuna mengkel, adong waktuna tangis. Jadi hami donganmu sapunguan mandok, ba, marpos ni roha ma ho di gogo na sian Tuhan. Jala sude angka adekku nang parumaenku, huboto na tabah do hamu. Hubereng pangurusanmu di bapakta on na sendiri, mone padi hamuna. Nang pe dulu ho bapa, ibotongku, perjuanganmu bapa. Nang pe boha hamu di bapakta on, torus disanjukko. Torus gomgom selalu na marrimas ho ito da. Torus somba i na denggan i asa dapot pasu-pasu. Dung pe songon i marrimas bapakta on, au pe tongtong do hudokkon, amang rimasmi ito, orui ningku do. Ida ho do. Molo au, tetap do, olo au muruk, molo hurang, naeng dapat kuling di bapakta on. Alai mura do mulak. Jadi au ito da, pos rohangku. Tiop hamu ma angka poda na denggan i da, asa boi ho muse generasi penerus di angka tugas ni bapakta on, di angka paradaton. Molo songon au sandiri, denggan dohonon i tong na baru, na baru, torus mandok do haholongi bisempuli. Na baru on, nang pe hubadai, torus do ro do sisip. Dohot holan ni on di balik so panagaman. Jadi au pos do rohangku ito da, ingkon turun angka na denggan i silanjuthononmu ito da. Songon i nang anggingku na dua, alana hamu do dison. Huboto do. Ai jotjot do hamu hubadai. Na mambaen na denggan do i. Dohot holan Muria, jotjot do hubadai ho, ala hubereng kondisi ni parsahiton ni bapa on. Alai sude ma rohangku na denggan memang i da. Songon i ma sidohononku tu angka anggingku. Jadi tu eda niba, ala adong do statuten, hami mewakili sian Paroki Perdagangan, sian PIK paroki. Alana nasida dang adong kesempatan, kebetulan rapat sadari on. Jadi manang na songon dia pe angka dos ni rohanta sian parokinta, songon i nang sian punguanta di hurianta, las ma rohamuna, mangkorhon pasu-pasu ma i di parngoluonmuna, songon i ma.